Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne namai hebaikeu zie 4, tingkum 2024, rimai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge Thokchom Thoithoiba benai Oinam Thoithoi ngkime mpeumi mina hangna ze tetibe chitkeu zie 27 mai ge, Kukime gu hênam kia sipaime ne nîm tetim ze nzenai ba mai tingchu sun, nchat mengeu hi ge Kangpokpi gu Superintendent of Police dage pei gai ’nde lei ze kacheu de lei. Penai dage mâ de, tewneu kahereube ga ze Kangpokpi District gu policeme dage Assam Rifles sipaime zai CRPF gu officialme bambe gene, gamgi paî Kangpokpi District gene pat kai ze peipat kai de lei zai chipau chângge Imphal Police Stationme lang gai de lei ze kacheu lei. Zai Kukime gu hênam kia sipaime ne ngkime mpeumi mina hangna ze nîm lum ze mpat kai ra hanggene Kuki Civil Society Organization, CSOsme ne kamkeu gaibe, Kukime gu hênam kia sipaime ne ngkime mpeumi mina hangna ze nîm lum ze mpat kai ra hangge, Kukime gu hênam kia sipaime ne kie ze demand tewbe ze naka, Kukime gu hênam kia sipaime je Sajiwa Central Jail kebang ge bang ze bam ze, Churachandpur gu jail kebang ge langkeu gai ra hangge benai Island Klo Kangpokpi Revenue District ge police station kahechibe teleu ’nsap kai ra hangge lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge online gene zaine offline gene lotteries tewbe ta ramme leine ze nam ze kamtuâ ’nde ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Guwahati gu High Court heturam kine ’nzenai baikeu zie 3 ba mai ge Assam gu government je châugume online gene zaine offline gene lotteries ’nta ra hangge organize tew gaime organizationme leine je strict action lu ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Guwahati gu High Court heturambe kine Assam gu government je hechaikak pehî pei gai de lei ze kacheu de lei. State ge offline gene zaine online gene lotteries tâtewbe ramme leine ze nam ze kamtuâ ’ndibe district authoritiesme je rangchang gai ra hangge. Zaine North East State Assam, Bajali District, Doloigong Birbira kelo ge hênam ruikapme mina hangna ze forest officialme ne nîm de lei ze kacheu de lei. Penai zi mina hangkat zi Rabi Daimari pe tingkum 59, mina hangkat Rahul Boro pe tingkum 22 zai penai ze Salbari Baksa District ge bam kau lei ze sa lei. Zai penai ze tingchu ’nsang ne ’nrui ne kapru ro de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chige bamme localme ramme ne penai ze nîm ra hangge ’mpia tew gai de lei. Zai forest officialme nai Bajali gu policeme ne wang ze penai je nîm de lei. Zai penai je kebang ge bang ra hangge Wildlife Protection Act tingkum 2022 gu hingde gene kamkeu gai de lei. Zai chipau ning ge bamme hekaurui je ka'nchame ramme ne du penai peireige strict action lu ra hangge kie ze demand tew de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene anui haimena Zeliangrongme leine du chi ra hangge kanang de lei. Hekaurui kaplube mei ’mpia tew ze mibe ramme ze anui gu WhatsApp status ge mei nune social media platform kechâm châmbe ge kai mak ra de lei. Nangnui je du nîmpat lei di ze na Wildlife Protection Act tingkum 2022 gu hingde peireigene action lu gu de lei ze kacheube chi ra hangge rang ba gai de lei. Zai Manipur Ukhrul District ge Naga Tangkhulme kelo kena kakge kakleube pat gimi kahekabe gene mina hangchum chai zai mina hang 20 riame hezam lube chângge pebaume ramme ne Manipur Ukhrul Town gu police station ge gut ze tewkeleu ze gimi ramme ze sutat dai ni si lei ze kacheu de lei. Zai chige ’ndaike gimi sutat ’ndi mei, zai ’ndaikau kau gimi ramme ze sutat di meibe ze pelam chi marei acheu lus du naka investigation lu la lei ze unofficialme ne sa ze, chige gimi ze lutat tibe ramme AK-47 zaine INSAS rifles ramme lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge Ukhrul Police Station ze Assam Rifles sipaime gu camp bambe bam gene tat ra hangge mâtie mak lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge anui Nagame kiebe bam ge, Nagame pebau kena kakge kakleube pat ze police station tew ka'nziabe ze namai lut gene history ge railangbe rei lei ze kacheu de lei. Zai henaikum Kerala Wayanad District ge hemeimeibe gene haichum riamme ziemmena chai di gekieme hezam zai ziemmename bambe heki gekie tew ’nsia ’ndi de lei. Kagene nakaria changbe chi hemeimeibe gene ringpatme ramme hangge Indiaram gu centreme ne ngam rei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chi Kerala Wayanad District ge hemeimeibe gene ringpatme ramme ne protest tew gu lei ze sa lei. Zai hezie kenane tat te lei centreme ne crore 675 tingrui ze hedui naibe gene zai hemeimeibe gene lungka hereume je kecharangkâng nga ra hangge peipat ra hangge Gujarat, Manipur zaine Tripura ge kamkeu gaibe ze. Zai Kerala state gu government ne du Indiaram gu centreme je Kerala Wayanad district ge meimeibe gene lungka hereume ramme je nga ra hangge package under Disaster Management Act hingdi kanggene kecharangkâng crore 2000 kie lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge naka henaria ramme penui tâ bam hangge ngau mak ze, tâtew mak ze bamme youth unemployment rate ze 10.2% ge sap la lei ze kacheu de lei. Chipau ruage mpuimi 11% zaine mpeumi 9.8% lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage Union Territory Lakshadweep kacheube bam gene henaria ramme penui tâ bam hangge ngau lak ze tâtew mak ze bamme youth unemployment rate ze kielang lei ze kacheu de lei, 36.2% lei ze sa lei. Zai Indiaram ge state ruage youth unemployment rate henaria ramme penui tâ bam hangge ngau lak ze tâtew mak ze bam ze Kerala state gene kielang lei ze kacheu lei. Naka Kerala state ge henaria ramme mpuimi du zaine mpeumi du penui tâ bam hangge ngau lak ze tâtew mak ze bamme youth unemployment rate ze 29.9% ge sap la lei ze kacheu lei. Chipau ruage mpuimi ne 47.1%, zaine mpeumi ne 19.3% lei ze kacheu de lei. Zaine anui Nagame mpuimi mina hangkat Asia gene Miss Unity World henai kum tingkum 2024 hangge kaklangbe ge helit gu lei ze kacheu lei, be zi ne Nina Vevo Ringa. Zai pa ze henai kum Asia ge Miss Unity hangge kaklangbe ge duipatbe pui de lei, zai naka pa kedeirei ge Asia zi ne tei lu ze Miss Unity World henai kum tingkum 2024 hang kelang kakedaibe ge Delhi ge namai keu loi gai ra ge bambe ge helit gu lei ze kacheu de lei. Zaine gari kedibe truck matâtewme India, Pakistan, Nepal zaine countries kecham cham gene pungme gu gari kedibe truck ze Mexican sipaime ne Guatemala border ge gimi ne kapbeibe ziegene mina hangserukme chai di de lei ze kacheu lei. Zai Lebanon kedei ge Israelme ne air strike tewbe gene chai dibe peu Hezbollah gu leader Hassan Nasrallah ze nâlangbe penui hekap kaibe tâ ze namai hebaikeu hezie 4 rimai ge headquarters Beirut gene tew gu lei ze kacheu de lei. Zai anui Zeme ram Peloram ge chuna ting hemeu perachi gatbe ting ge ting ne sianam dibe ziegene hemeu perachi gat kai lube ramme mekum ramme ze du, pa chilak zaine cheu ze du ting ne ruinam di ze, nei chilak zaine hemeu ze du, gendo chilak di ze hemeu ramme pebâm kecham cham ge siakam de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting kakge ting sia ze ting ruibe ze sau mak ze ruindo ze bam ziegene, kedeirei nsa news ze du pehî sing ge, nangnui suage update tew ze lia chilak de lei. Chipau ziegene news kedeirei nsa lia gai ze update tew gai gaibe luage haimena ngking gai ze bam gai ra hangge du kiam gai de lei. Kedeirei nsa pindua tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.